Ni temenen nung liasü. Talang kadang liasü. Saka tongbo küm menen. Mesa dang teti süyugo. Seng chima meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesük. Kü dak Yisu aita lir. Ola madoki liasü. Yagi kecha mekümta. Tanela nung pela lir. Mejembi teni pelar. Seng chima meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Kü dak ki langka aru. Mila ka ki aru. Tanela milung aru. Aser ni saktaktsü. Seng chima meliteter. Hey. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Asen arishi abo kara kara dang aor. Hey, kara kara dang aor. Asen tanela ka lir. Iba ita tia litsü. Seng chima meliteter. Hey. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Saka ochi nung külemertemi tebudang tanela nung aser atangji nung külemtsü mapang arudagi aser aji tang lir. Kechiaser pa külemertem asütsü tebui ibala bushir. Tsüngrembo tanela aser shiriba külemdir tanela nung aser atangji nung külemtsü tim. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Akümtsübo aliba sanüker, Khrista nung temeim amangba purtem, taoning nunga iba tebur tajung, honibar aonung sentep nung atentsü asoshi, amangba purtem, ana aser talang nungi, kuinaka Tsüngrem tenla kidangi arogo, aser ano maneni, media sabang balala ajanga, iba tekülem nung shilem agidagi, nenok ajak Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker. Asenok ajak longjemer Tsüngrem külemba ajanga, kotak nung aser alima nung Tsüngrem sentsüwangshi peridaktsür. Mapang tatsüka, asenok ajak temulungjang kaser, asenoki Tsüngrem külemba mapang nung temoatsü angutsü, aser iba temeshi tenlaki toktsür aodanga, Tsüngrem taochi aser pa temoatsü amena bener aotsü asenok ajaki sarasadema mendita ayongzüker. Evangelism aser counseling ministry ajanga, asenok ajak tanela nung aka asüa, asen den shiken, kanga dang temoatsü ngua tenogo, nenok danga kanga dang pelar. Asenok ajaki shilem agia iba tekülem tenzüka, ken number tenemsür tenet, hymn number 57, choir master ya anir, telok ajak külemi noktaker Tsüngrem tenüng sanga tenti. Ne arogo asen den shitakjang, tenzükertem ajak. Alima ajunga tangi parnok, ne kuli odakjang. Amang tesemba yongtsü nung ne arogo samataki, O Tanela Temeshi nai asen den shitakjang. Na anasa onok alitsüsa, sarasadem takjang. Ne Tanela tangi maru tashi, na nisung zak maka. Onok asen den shitakjang, ne Tanela mulungba nung. Sarasadem tashi tulu, Kibur nai sayuang. Alima meimchir ajak dang, ozüi meimtakjang. Tesemba tep tejen jara ajak, Kibur nai raksajang. Onok den tetsüne temeim taküm alima aru. O Kibur nai sayuang ma, meim tulu indang. Ajak amentsü, Tsüngrem taochi aser teyari leniba chazaka sarasademtsü asoshi, yangi tsürabur Mr. Merenchiba pa dang sarasademtsü süngdanger. Asenok ajak mokrema alidang ni asenok den sarasademer. Temeshi, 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 ozü tianglur, ozü takoker Tsüngrem. Iba tebur tajung diyongtsütsü, nai meimba ne chirtem. Koi nangka, ne temeshiki menungra, tao nung iba tekülemdak aidagi lir. Kibuba nai onok ajak moajang ta Yisu tenüng nung onoki sarasademer. Kibuba alima teraksa putu nung onok lir. Saka Tsüngrem nai tangar dang nungi balaka alakteta, onok dang nai meima alima teraksa züba lendong ajak nungi nai onok suida kümzüka yutsüba atema tenüngsang agütsür. Adianutem aika, külemnü aka, shinung timtem agi tonger, alima tetsübu taten tenung, na mekülemtepba pur lir. Parnok ajak dang Yisu taochi temeim yalokja, nai parnok shimelang nung, tanela nung ajak nung nai taneptsü agüjang ta onoki ne tenüng nung sarasademer. Kibuba alima kinük pezü sülen rara ola agi sünga lir. Tsüngrem onoki iba jaka asoshia onoki ne dang sarasademtsür. Tsüngremi alima nung yimjung tesünepji na nungi dang angutsü ali nung, nai parnok nema iba yimjung tesünep agüjang, yimsüsür lenirtem mulungjang nung, yimjung agütsü, telongjem agütsü, temeim agütsü, parnok mulungjang nung Tsüngrem tanela jembiang. O Kibuba, ozü lima balaka nai meimer, saka onoki na senzüka toktsür, onoki ne dangi arutsü memulunger, tanü ozü fellowship nunga amanger aika, taküm tajung toktsür sür nung, ne temeshiki memenunger aba pura jenti pur lirko. Parnok asoshia onoki sarasademtsür, parnok mulungjang nunga jembia na külemtsüba nai moajang. Temeim Tsüngrem, küm tenüker nai ita terbuba, iba meni sekin tashi, na onok dang meimogo tenüngsang agütsür, joko kümatemtsü anüng akaba ita anogotem koi nangka lir, item anogotem ka nungi kata jajatsü Tsüngrem na onok nem tashi tasen, arishi tasen nai moajang. Tamanger ka amesüka, onok taküm shiai, pei tanela jenjang pushia, anogo shia saksalema, ne den jajaba tamanger ka ka asütsü. Tsüngrem na onok ajak nem iba tanela tarongba shisatsü apokjang ta ne dang sarasademer. Tao nung media ajanga iba temeshi kilemboki maroka kidang mener. Kibuba, ne wangana temulungjang nung tanela tezüraba bener lir. Tsüngremi parnok ajak nem kasa temoatsü jagi nai semdanga moajang. Kibuba, tang nungi tenzüker, sentong balala agi, onoki na külema ne nüng asangdang, na onok ajak tanela nung mushiaba nai moajang. Tongtibangsa ozü leniri, ne osang tulu onok dangi benarudang, onok ajak tanela nung saksalema, ne o tejangja angazüktettsü, tanela tenük, tanela temulungjang, onok mulungjang shia nungoba nai apokjang, ne tenzüker, tanela nung nai ajungkodang, aser onok ajak iba kilunga iba, ne temoatsü bener, pela süda pei kidang yaotsü, nai iba tekülem ajunga, ne tashi nung nai aoa bangadang ta Yisu tenüng nung, taochi mishia sarasademer, Kibuba nai mulungba madang sang. Amen. Tang iba mapang nung, ken ajanga Tsüngrem kuli asütsü, Miss Moasenla la nem mapang agütsür. Arem ka nung samar nemzü ali asü. Yipru mopung tsüngmok ola angashi. Teyimla makai shisa pulua alidang. Talang ka nung tesang watila kani angu. Iba tesang walen jakini apusua aotsü lemtet. Nenmang memetet aka kü teyimla kiyuchang. Saka kodang ni iba tesang wa chitunga aru, ni angu ki ka nung kangkidong ka liasü. Wa kü teyimla ni samar alidang, pa kü taküm Yipru nungi chinukdang. Pai ni ajungket, pai ni meim, tangar dang nung yalia, malem sangken, tenchen tena ka manener. Iba kangkidong nung kü khuret aser menen ajak pungto. Iba kangki tesang wai ni lenani. Lenmang nung kechi arua ka ni koktettsü, ni metsübu. Pazü aki ni alangzük nung ni pa meyong. Pa kü teyimla ni samar alidang, pa kü taküm Yipru nungi chinukdang. Pai ni ajungket, pai ni meim, tangar dang nung yalia, manung sangken, tenchen tena ka manener. Manung sangken, ten tenchen na ka manener. Amen. Kanga pelar. Kensü tang masü saka ola tajung agi tetezü kanga dang aketba. Tia ajak nung Tsüngremji asen teyimla. Aser asenok samar lidang Tsüngremji asen chinukdak ta asüba ken tetezü ajanga Tsüngrem osang benaru nung ken tener dang kanga dang pelar, Tsüngremi maneni ne sempet moajangma. Asenok dangi Tsüngrem osang benarutsü, asen sanaker Reverend Wati, pa nem mapang agütsür. Temeim menden, Khrista nung temeimbatem. Tanü nunga Tsüngrem külemtsü, Tsüngremi asenok ajak nem maongka tulu agütsü nung, Tsüngrem tenüngsangdi. Lai tukong ka züngtsü aser iba nungjagi Tsüngrem o ka lemsateptsü, asenok ajaki sarasadema tadi. Tenüngsang Ken 84. Tenüngsang Ken 84 tukong 10. Ni asenok den yamai azünger. Kechiaser ne kidang anogo kaji tanga nung meirkadang nungia tajungba, tamajunger süki nung alidangbo kü Tsüngrem kidang kishinüker kaang nibo sünali lepsha azünger. Kechiaser ne kidang anogo kaji tanga nung meirkadang nungia tajungba, tamajunger süki nung alidangbo kü Tsüngrem kidang kishinüker kaang nibo sünali. Mapa rongnung kishi nükba mapaji tila tiba rongnung ka sütsü südi ta bilemer. Kishi nüker ka ang sünali, kishi nüker ka sünera, kishi nüker ka ta süba nungji ajemdaker Tsüngrem o ka lemsateptsü. Telok ajak külemi nokdakdi, sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne chirtem külemi longjemer, ne o dangi meyipdang, Kibubai ne chir sha nem taochi agüjang. Ne o angatettsü tanela tangatetba Kibubai moajang. Ni ne lartila tiba ne taküm o jembitsü Kibubai temsa kümdakjang. Yisu tsüngdang taochi meshir, Oba nai kodem longer yamaji dang sang. Amen. Amentsü. Küm tukur tain ka. Sentepi kanga oner, sentepi aotsübaji kanga jangrar. Anungji hopta tepiyongji pa sentepi aotsü mechi nung kümdang atar. Deobar nü sentepi moteta lir, aji meyaktsü, aji masütsü. Hopta tepiyongji kümdang atar, sentepi Deobar nü or arur. Jangratemtsüji olura, na. Idaki tang azüngba lai nung ya ne kidang, kü Tsüngrem kidang, ki kadang, Tsüngrem kidangji, anogo kaji mi ka dang nungi taoba, ka o mi naji kechi nung metemdangtsüji. Mi ka dang nungibo, kena Kibuba kidang alibaji temoatsüba ta ser. Tamajunger süki nung alidangbo kü Tsüngrem kidang kishi nüker ka ang sünali, kishi nüker ka dang. Teküpokba jenjang ka nung linali ta süba. Tanü asenok atema tekülem ki, Tsüngrem ki ta asübaji, tela ki asenoki tang longjemer külemba ya ta asenoki angatet. Tanü tensa nung asenok ajaki meteta lir tekülemi aor kanga ajema kümba. Shidi sarasadem fellowship or aonung kanga longsong arur ako ya. Na, longsong arur. Aonung sentepa sang, Jehovar tekülema sang, ajak nung arogo tema, ajak nung ajema aoba mapang ka ta asenok ajaki meteta lir. Hao kuli aika asütsü akok. Tanü asüng nisung ajak mazüng ya aliba agi, wadang balala agiba agi, sentsü sübong asakba agi, lenmang alangba agi ta asübaji kuli aika shitettsü akok. Saka Tsüngrem ki jangraba, tejangraba aliba nisung aika kuli lir. Itemji angudang kanga dang pelar. Asen arogo nung, asen fellowship nung masü tanga fellowship ka nung alidang, tambur ka tenarong pang ka jaka tokur, kecha mangashir, saka sentepi teti arur. Asenok jembiba atemba kecha memetetar asü, mangashir asü, saka sentepi arur ta asüdangji, süra Oba, na ya tekülemi arudang ya kechi aser koma angateter ta nung, tangar nokdakdak pa nokdaker, tangar inyaksang shiba nungji sarasademra ta aser sarasademji pa ya shiba, tatsüka dang aser ta asü. Pai mangashirji tangar nena asü, manena mametetji tatsüka dang asü. Ta, saka pai ashir, ni mangashiyonga, tekülem kidang ya aruba nungji ni tepela ka lir. Ta arur ta asü. Aya, angashir angur, meteter, saka tekülem ki mejangrar, saka mangashir, saka tekülem kidang ya aor. Ta asüba, kuli angudang, Tsüngrem tenüngsang aliasü. Iba laiba ya, Kibuba kidang, kechiaser ne kidang anogo kaji mi ka dang nung ya taoba, tajungba ta, tamajunger süki dang nungibo, kü Tsüngrem kidang kishi nüker ka sali ta, idaki Tenüngsang Ken 84 tokong 10 ya, aji shibai shirnoki zülu, laishiba talisa Tenüngsang Ken zülubaji Dawidi zülua, Kora chirtem kentener telok kali aser item jagi zülua ta aika lir, saka tang iba lai tokong ya Dawidi atemba ka nung tena lir ta ibaji kuli angur asenoki. Tenüngsang Ken 122:1 nung, Kibuba kidang ya asenoki oti ta shidang ni pela liasü ta Dawidi ashi. Kibuba kidangi oti ta asüdang ni pela liasü. Shir kidangi aotsüba, obular kidangi, obalar kidangi, asenoki ain lenjajadang pei ki menungrar, na pei kidangi aotsü ta asübaji. Kibuba kidangi oti ta asüdang, tekülem kidangi oti ta asüdang, ni pela liasü ta, tekülem ki indang Dawidi ashiba idaki asenoki angur. Mezüng Puti Puyang tapu 23:1 nungi 5 nungji, joko Dawid tambur kümer külen par jabaso Solomon nung chuba yimli agütsür külen, pai mepalema agütsüba asenoki idaki angutsü. Mezüng Puti Puyang tapu 23, tokong 3 nungi 5 tashi nung, Levi nungerji küm 30 aser temalen züngdanga, aser nisung mi 38 liasü, item rongnung mi 24-bo Kibuba kidang mapa nung ketdang asütsü, mi trok yimsüsür aser o bendanger asütsü, mi pezü sengküm anüker aser mi pezü tenüngsang agütsütsü ta Dawidi ashi. Mi pezü sengküm nüker, kishi nüker, awan. Mi pezü Dawidi iba mapang nungji, tetezü Jerusalem tekülem ki nung mapa inyaktsü Levi kin nungi parnok, mirijang semer ti, küm semer nungi tema shiteter külen, kishi nüker mapa inyaktsü atema dang mi pezü shimteta yoba. Anungji Dawidi inyakba rongnungji kishi nüker aser Kibuba kidang ta asünung, ya Dawidi iba o ashiba taji jangjatsür. Dawid dang asenoki otsü aika bendata lir pa sanüker ka. Na, sanüker ka lia aji Samuel ajanga mezüjia shimteba asenoki mezüng Samuel tapu 16 nungji angur. Ano mezüng Samuel tapu 17 nungbo Dawid ajanga Goliath tepseba asenoki meteta lir. Ibaji ajanga Dawid ya Saul chuba den tesendaktep yangluba asenoki meteta lir. Iba sülenji mezüng Samuel tapu 18 nungbo joko Dawid to mi ka madak lenir aküm. Aji ser lira otsü nungji Saul sülenbo pa tuluba aküm. Aser Saul-er jala Michal den kibong aküm. Ibaji dang masü ano Jonathan Saul-er jabaso den tembar yimtepa asenoki meteta lir. Saka lia lia asenoki mezüng Samuel metsür asem nungjibo joko Saul-i Dawid tepsettsü ari shiba indang asenoki otsü meteta lir, saka Dawidibo Saul taküm kümzükba indangji shia lir. Tanabuba Samuel tapu ka nungibo joko Saul ser külen Dawidi chuba yimli agi. Dawidi Israel yimli küm 40 tashi chuba aben aser laishiba nung chuba tulutiba tashi tulutibaji Dawidi aben ta asenok ajaki meteta lir. Pa küm 70 dang ali saka küm talangba chuba lia, küm 30 lia chuba küm, aser chuba küm 40 lia, yamaji Dawid taküm tembangba asenoki metet. Küm 40 tashi chuba menden nung lir külen, kishi nüker kidang senera ta asübaji, kechi ta asür na. Aser yamaji Kibubar kidang anogo kaji, tanga nung mi ka den kasa ta asüba idaki Dawidi ashiba angudangji, kanga dang tesüngmangtsüka chuba, tamaren chuba kati kishi nüker kidang sena ta. Tapa nung sanüker kati kuli asüdang, pa tulur ka kidangi sarasadem yao. Tulu sangji tashidak tulu agi shiang. Iba jagi sanükba dangji asen arogo nung sanüker dang, takoktsü ka dang sür dang, railway station nung meshi metsür dang sena li ta shia ta. Takoktsü adang dang sür dang, railway station nung meshi metsür dang ka sena li ta tulu sang, tulur ka jagi ashia sü. Tashidak tulu agi kümer. Iba tulu sangji iba lima nungi pilako ta asüdang, koda sür, takar tashir tulu lir saka, koda sür yamaji meshi metsür kidang sena li ta asübaji, idaki Dawidbo chuba menden nung menerago. Chuba menden nung alidang kishi nüker kidang sena li. Kibuba kidang nang kishi nüker ka sena li ta asüba. Yisu Khrista iba lima nung alidang, pai mapa aika inyak saka tongtibang ana asenok nem nungloktsüba inyakbaji, mezüngbuba nung Kibuba benjong achiba. Aser asenok aji meteta lir Kibuba benjong achibaji pai tasen tazüngzüktepba ta shia lir. Yisu Khrista temang raksaba ajanga, pa azü tokshiba ajanga asenok nem taküm taketsü. Tanabuba nung Kibuba benjong achibaji, Yisu Khristaibo amtsüka marok ka nungi jemdaktsü. Aser tanü asenoki table ka nungi lemsha agütsür, iba tetezü tamangertem telongjem. Yisu dak amangertem ajak külemi longjemer, tulu, tila, takar, sensaker, tashir mashir kecha mali ajak longjem. Tekülem ki tenla kiji asenok atema Yisu Khristai sayuba, Yisu Khrista dak amangertem telongjem ji tekülem ki ya. Na, ajak longjemer, ajak kasa akümba asenoki angur. Tanabuba nung Yisu Khristai mapa ka inyaka sayubaji, pai nütsüngtem tetsüng shidoktsüba asenoki angur. Aser iba ya pa tesayur lenir saka pai pa dak anidakertem tetsüng shidoktsü. Yamaji nenoki kati ka tenzüktepang, tila akümba tamaitsü sayu. Kibubar kidang, kishi nüker kidang sena li ta asüba tamaitsü idakji, mezüngbuba nung Kibubar chirtem longjemdak idakji tener, tekülem ki oner ta asübaji. Aser tanabuba nung tila akümba kechi jenjang ka nung litir liang, ajemalua Kibubar kidang yaoba. Ken mapang ka nung, arogo ka nung, atendang, sarasadem yaja. Temang ta shimait. Joko tekülem kidang to agi mutettsü alitsü südi, tekülem ki menungraba indang ashi. Shidakba nunga joko aji pai mutettsü. Tekülem ki to agi joko mutettsü alitsü aja, ta menungraba. Dimapur nung government office nung inyaker tetsür ka, Budhbar, Honibar, woba office yaodang sübedi bena aor ta sü. Aser office nung indang tekülem kidang yaotsü, sentep yaotsü. Anema lidang wa atet yaor. Ta asünung pai ashibaji, hao nenok pastortemi sayutsüngibaji ajunger, ken atembaji ajunger, shilem akibaji ajunger saka, odang tenla kidang yarudang, light tesangwa tenla ki tesangwa ji angudang, aniba ajakji anisüngka jangratem ka lir. Tsüngrem moangaba ta nungi saka, tekülem kidang yarua idakji ajak amatoka sadok sadoka külemba nungji temoatsü lir ta südang kanga dang tayong. Temoatsü, Kibubar kidang kishi nüker kang sena lir, Kibubar kidang dang linera Kibubar kidang dang linera ta asübaji. Yamaji asenoki tekülem kidangi aruba temoatsüji asenok ajaki metetang. Tekülem kidangi aor asenok yamaji mapang tatsüka asenok atema yamaji oangaba tekülemba kechisarena lir saka yamaji iba nungji amangba purtem den Yisu Khristai pa za kialangzüba pa nüburtem ajak ka dang longjemba, telongjem nung lidaktsüner ni ta asüba. Ashiba ama Kibuba benjong ajidang, table ka nungi lemsha ajiba amji ka nung ajak longjemba. Tekülem tenla ki ya, Tsüngremer Yisu Khrista temang ta asenok angatet. Tekülem kidang yaobaji Yisu Khrista taküm raksaba azü tokshiba nung asenok shilem akiba longjemba ta asenoki angateti. Tekülem kidang yaruba nungji ajemalua Yisu sayuba ama pai yamaji pa nütsüng tetsüng shidoktsüba ama ajemalua tila kümba indang asenoki angateti. Laishiba nung asenoki tulu kümnüba, tashi kümnüba indang asenoki aika angutsü saka Tsüngremer ongkubajibo. Shibai tuluba kümnir pa ajak lar akümtsü ta asüba. Kodaka ajemalur yamaji temoatsü lir ta. Temeim atianutem asenok anema lidang tekülem kidang yaoer. Asenoki jangraba chiyongtsü ka chir. Asenoki jangraba tesem ka lir, ki jangrar, iba amaji asenoki tekülem ki, tejangrabaji asenoki adokdaktsüdi. Asenok atianu den den lemsatepdi, aru tekülem kidang yaoba nung, jangratemji aji lir ta. Aser asenoki tanela nung ibaji menakdang tsümer. Hao, tejangraba nung aikati tekülemi meranga arudaki. Ano iba nung italila, aya, Tsüngrem kidang yaoba, tekülem kidang yaoba nung, jangratem lir ta asüba, aser idaki tawaiti ashiba ama, tendanger külen. Meteter külen, aya, ni atema bo chuba mendendang nungibo. Kibubar kidang ki shinüker kejang sena li ta asüba ama, kechi tiaka nung lidir liakasa, anema li ta shi Kibubar kidang. Taoba ita nuang, apuana kinungtsü asü. Iba tambu sangji sarasadembaji, tebutsü dena tenla kidang menden ka lir, tetidakji oa mener. Pa sarasademji Tsüngrem dang, Kibuba tantsü kena teti amenba menden nungdo kendanga mendakjang kodo ta sarasadema ya. Tantsü anepjang arisha kajang ta masü. Tantsü kena wor iba menden nung kü dang mener ni ta asüba, mementet pela watok. Kechiba Tsüngremi sarasadem langzü na ta asü. Pa kisüng oa amentsü ta asü. Pa kisüng oa amendangji kodak amentsü ta asü. Tekülem kidang apu ano oa ki külemi amaba, ashiko asenok atema yamaji masü saka sa. Tekülem kidang oa ki Tsüngremer temoatsü angu. Pastor tem sayutsü ngir oja tongtibanga. Shilem akiba indangji tongtibanga saka atianu tsür kati. Ni atemabo tekülem kidang yarubaji dang tepela ka lira ta asüba. Iba tashibaji asenok ajaki menakdang tsümrang. Iba tashiji asenoki tendanger atianutem dena polisüdi. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem o tulu, asenok dangi asen sanaka ajanga benarogo, kechi tia nung lidir liaka tila kümer ajemalua telongjem nung alitsü, alima otsü den aser lai o tarok den atishiteba asenok nem angana agütsüogo. Tsüngremi asen sanaker taküm maneni dang moajangma. Tao nung iba tekülem tembanga, asenok telok ajaki maneni shilem agia Tsüngrem nem tenüngsang agüja, ken number 283. Choir master ya anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Menenpur Khristai akir, ajak nem metetdakjang, shibai mashileni ar, shibai tesamatsü ang, tenang tana pen tenang, menenpur Khristai Khristai agir, osang shitak agüjang, menenpur Khristai agir. Arung mesüngzüktsütsü, pa onung mulung lenmang, pai agir menemtiba, menenpur Khristai agir. Tenang ta, na ben tenang, menenpur Khristai agir, osang shitak agüjang, menenpur Khristai agir. Menenpur Khristai agir, ni menenpur süaka, menen ajak shitoktsü, pa den kotaki aitsü. Menang ta, na ben tenang, menenpur Khristai agir, osang shitak agüjang, menenpur Khristai agir. Ajak amentsü. Iba sentong tatem küma, yangi asenok den, Mr. Arep, Youth Evangelist, pa dang sarasadema atemtsü asendanger. Asenok den sarasademdi. Temeshi kodaker Tsüngrem, kechi sarena asoshi ne dang asanger, onok temenen lima nung alir, temenen nisung, onok tashi mait yari Yisu nai, onok aochiogo, aneptsüogo, moatsüogo, onok iba kidang yarudang, onok ajunga oba süngjemer, onok khuret ajunga nai agizüker, nai moatsür, tashidak ajunga aneptsür Kibur taküm Tsüngrem. Aser iba temoatsü bener aor anungji, Kibur taküm Tsüngrem, iba asoshi ne dang asanger, asüng, alima ajunga nung, na külemba, na tushiba, anogo lir anungji Kibur taküm Tsüngrem. Iba mapang nung onok ajunga pelasta arur, pei pei tenla kidang, na kuli asütsü aser ne tenüng sangtettsü aser temoatsü ngutettsü sa oba, nai alima ajunga süngjema kümdakjang. Kibur, iba tekülemdak nungi onok pela liaka Kibur taküm Tsüngrem, na tajung sang Tsüngremi onok ajunga süngjem süngjema tonung mejangdakjang. Ne tesünep, ne taochi, ne leniba, ne temeshi tanela onok ajunga den tenang ni ta, onok taküm ajunga mokja tebu techir tanela temeshi tenüng nung sarasademer Kibuba Yisu Khrista iba nem nungba madansang. Amen.